Good morning. Chna video to sngi. Chate u chna biang. Nga sñiaw ne sap la chnong na paidbah. Da tymmen da buda bha na yo. Tymmen jrong. Ni ma ha chini dukan ym em. Ye ye ym em. Chnong nongkyndong nong. Mei, mynstep yow lai dui pait dung pos. Jap ne ten ya, da i bar yow. Siang pat yow. Thain bim, thain slap. Dep ni tæ wan sa yadaw, kwah bha la yadaw ne paidbah. Tæ, ma ni lai sa yadaw, ym em jingmut. Ra yoh pisa pisi. Tæ daw tæ hap sa bat chini. Sa bat ar tiaw le tiaw yow speed dep ki. Tæ program yadaw masi ni la paidbah best bha na lor jing best. Ha East Jaintia ka program yadaw masi paidbah hap khana phi mo yow phi tip mo. Ki pynmih video dang katæ tæ itu wa em jingmut u lai yow ki tip na. Ha channel yong nga da boon kiwa pait tanam. Ha East Jaintia ne paidbah. U stem dung u B Chadap, u stem Mamkrem na, utu stem chil. Tæ yaleh pyrchah u sang u S Rymbai, u sang so chari lem bakla da dep yaleh ki lai chen. Rimas ni masi na, prau dung, jop u sang. Dep ni tæ wan u plung u J Bareh, utu plung wa yadaw u stem dung bison, tu dep ha Narwan. Yaleh pyrchah u sang khan reng u Monwan Dkhar. Tæ wan u muit u Wanchwa, leh pyrchah u masi u Yo Musniang. U saw chamuit, leh pyrchah u brai u J Bareh. Rngam u D Bareh, u sniang u F Dkhar. Masi u Jo Lum Chicken, masi u Song. Masi u Dinus Namdong, masi u F Phawa. Ini to program masi ne ha East Jaintia. To ya pait cha ka West Jaintia, ma ni yong ka West Jaintia rap bang ha masi ne paidbah, da hun hun. Yow pun yow phi mo, yow thoh mo, yow phi thoh program yow puræ phi program kammon man ko mo. Ha West Jaintia ne paidbah, i thaw toh ha Wahiajer. Tin tu ha East Jaintia toh ha den Rymbai den kata. Tæ cha Wahiajer wan. Tæ wa la pynkhreh da ka Ania RCLP School Wahiajer. Ka 7 tarik bnai so net se. Masi menen na nyngkong u Mexico u Bisla, Mexico dung. Leh pyrchah u ya u skoit dung kha Namdong. Uni u skoit u Menchwa nam dia ti, utu wa jop ya u chak timan ham dia ti. Wa Aaron, u chispah sngi, u ma Sam, utu, bakla, wa jop ya u wa rem sa, sa rem hu. U dungnar, bakla. U yaleh pyrchah u sang yor u Bahalang Terke. U sang lengo bi sana, u belep u Chan Hamlet Mihmyntdu. U sang knip u Don u Mulong, u yaleh pyrchah u thoh hun u Mukhla. Tæ program nyen ruk li ki, ha Wahiajer. Tæ iwa yoh por u lai leh. Tæ tip hurian program leh, yoh phi u tip. Boi em leh iwa meliki, iwa soo sngi, iwa jooh wan u lipait yadaw leh, tæ man yoh ki u tip lipait yadaw ne paidbah. Tæ nga, tæ dai tit se paidbah dep ja dep jhur. Wato ynnin la ñiaw ji dam khi, wato ym yoh like. Tæ daw rap thiah sngi khajiak. Tæ hi, thaw thaw khai nang step thaw thaw. Na sngi tæ la rem ro stæ barau. Tæ u sdang yoh ki tæ man lai phang se. Dep ni tæ wan. Chini na paidbah sa cha ho ki. Chi la da ki phia pelek nong. Tu khajiak malu mala hai poi lo dang na wa na nang da yap lai sngi. Tem boi chi da lam se da sngi lai miow, miow lai chini. Jar ha. Tæ i sum leh da kwah bha tang um chini sih bha um. Petet o, rap bang o. Tæ tang ki plin traditional chini leh, um di di thet ki. Tem ban se, miet tu tæ jan dep ki hap sum prup na yo. Rap fresh yo, rap bang thiah yo, like tang na khyjut ra sam na paidbah. Katni leh, rap duna ba khyjut ra sam. Ma ki wato ado miow o chong sup. Tæ at wa ki hi, tæ man rap suk hi paidbah. Tæ cha ki comment leh, da pait ya, em u ong klam dei yong Pnar leh, em u ong Pnar ong ki klam yong Pnar, Khasi ong ki klam yong Khasi. Tæ thaw thaw klam Pnar, thaw thaw klam Khasi mo paidbah. Mo sñiaw phær phi tæ, neibhah ym ye u klam ha i jooh i por pan Khasi pan Pnar. Tæ ha wi video klam yong Pnar, ha wi wan video klam yong Khasi. Tæ kamtæ jan sñiaw bang na phi leh. Tæ kheiñ beit sa stiaw phi ade u sah chini. Dep ni tæ yow lipait wan na ki masi. Masi kamwa da yu nga comment yow lipait u stiaw. Tæ kamwa lipait u stiaw yow lipait u pliu yong Sing. Yong Sing katæ na wei ba soo sngi hi wa chi eng. Wa arto wa kjut u pliu wa toh da tymmen beit. Tæ arhoi do bam. Masi tymmen da tymmen kitæ rem leh men de. Tæ man i bru hi. Tæ arhoi do bam ni tæ daw ta stiaw. Tæ tang wi ya e leh, ar ya e de u, tre yong u, tæ bha kiwa ne ur e de wa da joro u stiaw ra. Tæ mane de u lipait tæ. Tæ phi comment un nga, tæ man hadien ini ni liwana, tæ man ye de masi kwah phi u lipait e phi, lipait ba e phi. Tæ boi stai sa kriam, tæ boi bom poi thaw ka leh, tang lada tæ ne u poi thaw ka leh, phi comment wa yow ye mo. Tæ ama mana tæ, terpem thu jingtip chaphang lu he, em nu jai wa tæ. Tæ yul ti u lo nang chah hu, yow. Yow speed ya leh. La hu nu masi leh. Tæ paidbah. Ye ma tu chu ka video du katæ hi. Tæ nga ya jan u support phi. Met pat mynsien. Tæ yow man leh ka. Ani ka video yong nga yow man u leh wa. Pynku. Pynku phi ya nga. Tæ yow man u leh wi no nong e khubor mo. Wa rap sñiaw bang u pyntip ya phi chwa sa neng. Tæ du itæ hi. Tæ sa chem wan i ha ka next video. Khublei chibun ya phi ki paralok waroh mo.